دلێر عەباس شەمام، مامۆستا دلێرم، بەکەلۆریۆس لوغەی ئنگلیزیم، کە مەعروفم لە خانەقین و عەلە مستەوا دیالە گشتی ناسدم وە کاپتن دلێر، دلێر عەباس. کە بدایەم خاڵم قاعە داشت لە معهد الصقر الذهبي لە بەعقوبە، یەکەمین فەرع حالیما داشت. من کە ئەو کاتە عمرم 13، 14 ساڵ عمرم بی، فە وەگەلیەو کار کردم، فە هەر لە مڵاڵی کەسب ئەی کارە کردم. خاڵمش خوەی بەتەل بی، بەتەل عێراق بی، فە وەگەلیەو کار کردم، فە کەسب کارە کردم عن طریق خوەی، یعنی خوەیش طبعا فەضلی لەبانمە. یەکەمین جا خوەی مدربم بی، کە عمرم بچوک بی، ئەوەی عمرە نەتوێستم وازی بکەم، بەس مجرد کە ئەساسیات تەمارین زانستم، ئیدارەی قاعە زانستم، کە لەو عمر توێنستم ئەی کارە بۆمە سەر، یعنی فەدی لە مڵاڵی و حەز کردمە ئەی کارە، ئختیار ئەی ریاضە بالذات کردم. ریاضەی کەمال ئەجسام طبعا ئەبعادی فرەس و ئەهدافی فرەس کە لای متدربە خوەی مینێد. ئەوەلەن خوەی ریاضەی ذهنیگە و قوەی عەضەلیگە و قوەی بەدەنیگە نفس الوقت. کە بتوێنید ئەرا ریاضەیە گەرەکە بزانید مدربەگە چە توای تو تا مدربە حالی بود لەلی. کە لاعب تێ مثلا وزنی زیایەس گەرەکە وزن داوەزن. مراحلیش طبعا تفرعاتی فرەس بەس مە کە مختصر راد باس کەین. لاعبی تێد مثلا هیکل عەضەلیگ دوید بەس کەمی جسمی باریکە ضخامە تواد. لەیلا گەرەکە ذەکا مدربە استخدام بکەد وەگەل لاعبەگە و عدەت ئەنظمە دیرد لەسەر تەمرینەگان، گەرەکە مدربەگە بزانێد چوین وە ئەسهەل طریقە رای بچد وە ئەقصەر وەقت تا بتوێن لاعبەگە استفادە بکەد. طبعا ئەی مەوضوعە فرە فرە مهمە، فرە لاعب هەس تێد وازی کەد کەذا فترەیشی جسم نەچێ بان. ئەرا برادەرەگەم مثلا ماوەی کەمترە لە من بەس زوین جسمی تەطویر بود؟ طبعا لەیلا عامل هرمون دەور دید لە مەوضوعە، هەس لاعب هرمون بەد، ئەکید تەحفیز دەێد پی زیاتر کار کەد. لاعب ئەگە بتواد بچدە بان بدون هرمۆن، بود ئەو ناود؟ ئا، بود، ئەرا نێود؟ کە سێ عامل ئەساسی دیرین لەی مەوضوعە. ئەوەلەن نظام غذائی صح، نظام تغذیە صح، تلاثە والأهم خەفتنەگەت صح بود. ئەی سێ عاملە ئەگە بود، جسمەگە چدە بان بدون هرمۆن و رەسدە ئەرا ئەو مەرحەلە کە خوەی بتوادێ. ضروریە طبعا ئەگە بالنسبە لە نظام نان خواردنی کەم بود و ئەگە مثلا التزاماتی خارجی کەم بود، مثلا لە دەشت فرە کار بداشتاد، متواجد نەود فرە لە ماڵ، بتوێن شەیکەرەگە وەل خوەی بود، لە بی پروتین کەدەتی وەگەل خوەی، بودە وەجبەی ثانوی یعنی. والله اكيد طبعا ضرری هەس، ئەوەلەن ئەگە ئەسڵی نەود. دوم چشت، الزیادە کالنقصان، ئەگە زیاتر بود کە جسم نسبەی تناسبی دیرد، 70 لە 100 پروتین تواد و 20 لە 100 کاربوهیدرات تواد و 10 لە 100 تقریبا دهون طبیعی تواد. فطبعا ئەی نسبە ئەگە زیاترەو بود، اكيد تأثیری هەس. طبعا لەیلا ئەسبابی تقریبا توێنیم بشیمن سێ عامل رئیسی دیرمن. ئەوەل چشت عامل وراثی دەور دید لەی مەوضوعە. دوم چشت تمرین غلط دەور دید لەی مەوضوعە. سێم چشت والأهم کە نظام ئەگە سوپر سێت بود ئەو تربل سێت بود، یعنی نظام ثنائي، نظام ثلاثي، ئەگە لە وەقت تاوسان اختلاف کەد لە وەقت زمسان، لەیلا تأثیر کەد لەبان حجم عضلەگە و نظم عدم تناسق عضلەگە. بالنسبە لە تەمەن، بالنسبە لە گەنجەگان یعنی لە 17، 18 ساڵ وەرە بان کە تأثیر ناکەد لەبانیان، یعنی تأثیری کەمی ئەرا ئەربطە و مەفاصل کەمی، یعنی نەڕەسیسە مەرحەلەی نضج کامل، فە تأثیری زیاترە. بالنسبە لە لاعب متدرب، یعنی فرە فرە مهمە متابعەی مدرب و کادر مدرب وەگەلیەو. لأنه لاعب متدرب، یعنی وەک لاعبێ تازە هاتیە، هیچ نیەزان، معلوماتی ضعیفە، فە لەیلا بالنسبە ئەوزان گەرەکە وە وزن خەفیف دەس کە پی، دوای 15 روژ بکەدەی وزن وسط، دوای مانگی ئەو مانگ و نیمی وەرە بان، توێد ئەو وەزنە وە ئیسراحەت خوەی بنەد، نەفس الوەقت نە ئەو وەزنە بحیث زوور بار دەبان خوەی بحیث شەفتە داوەز دەبان، مەسەلەن کێڵەگەی عەزاو دە، پایەگەی عەزا و هکذا. کوڵەوکە؟ نە، نە، ئەبەدەن نیە چشتە. ئەبەدەن نیە چشتە. کە باسی هات کە مختصر مفید، یعنی یەک مەقولەی هەس، شن ئەوەی 14، 15 ساڵ وەرە خوار وازی بکەد، باڵای کوڵە بود، بەس ئەگە عقلە وازی بکەد، دریژە بود. ئەساسا نیە ئی مەوضوعە. فە فکردان ساف بود. کاک عەلی، یەکێ تەمرینەگان استهداف منطقەی سەدر مستەوی کەد کە لەی ناوە. ناو تەمرینەگە فتح فراشە، جالس وسط. تەمرین استهداف عضلەی بالضبط ئەیلا کەد، منطقەی سەدر مستەوی. یەکێ تەمرینە ڕەئیسیەگانە کە ئستخدام کەێد لاعب مبتدئ، لاعب متوسط، لاعب متقدم، لە تەمرینەگە فرە ئستفادەی فرەس ئەرا لاعب. تەکنیک تەمرینەگەی دوینین کاپتن سۆران، حرەکەی دەس زاویە تقریبا 180 دەرەجە. ئێ، جەید. سەرمەد دیرمن، ئیسە یەک تەمرین ئەرامان کە، تەمرین کێڵ دمبەڵەس واقف مترادف. سەرمەد دو دمبەڵەس بار. من چۆ دەرە کامێراگە. خۆت دەنیشتی دە. یەکی لە پیش یەکی وە سەر خۆت. طبعا ئەی تەمرینە استهداف عضلەی بایسپس کەد. ئەی عضلە بالذات بابا مەیدیمۆ. کە استهداف ئەی عضلە کەد، بایسپس. سەر خۆت داوەس. ئێ. هەر دوو یەکەم. طبعا نفس تەمرین خوەیش هەس، کێل دمبەڵەس، جالس، زەوجی، ئەیضا استهداف عضلەی بایسپس داخل وسط. ئەیدی عضلە لە ژی دەست تمشا، ئەیدی. طبعا نفس خوەی مترادف دیرمن مطرقە، مطرقە بکە. یەکی لە پشت یەکی. مطرقە. استهداف عضلەی خارجی. ئەیضا بایسپس، لأن لەیلا سێ شوین دیرمن، خارج، داخل، وسط. یەکی لە تەمرینەگان کە فرە مهمە، تەمرین ئەفخادە، کە ئەفخاد عضلەی رباعی ئەمامی خەدە کار لەیلا. تمرين دفع ماكينة نائم من الأسفل، طبعا قبضات دیرد، وسط، ضيق، عريض دیرد، شبه للخارج للداخل دیرمن، بەس ئەیە بصورة عامة وسط، تا توضیح فکرەی تەمرینە زیاتر بکریەت. یەلا سلمت. نزول. ئەیە کامل نەچووە بان. تو ستر داوەز. ئەیە ضغط کەد. بالنسبة لە عضلەی پا، تەمرین فرە فرە مهمیگە، استفادەی فرە فرەس. ئەکثەر ئەخطا کەفتەتی خوەی استخدام هورمۆن غەڵەت کەن، کە نقطەی جەوهەری لە مەوضوعەگە دە بالضبط. استخدام هورمۆن کەن وە طریقەی فرە فرە غەڵەتە، یعنی استخدامی کەن وە دەرەجەی مەوضعی، یعنی دوین دە جسمی تشوهات کەفتە دی بین فترە و فترە و، یعنی مشاکل صحیە رای کەد. ئەی ئەکثەر ئەخطا کە لاعب کەفتەتی دائما. ئەی نوع لە ئەخطا، بەلی. بەس ئەلەیلا یەک نقطەی رئیسی هەس. ئەگە خوەی لاعب قەدیمە، تەرک کردیە دوای ماوەی تێدەو، ئەلەیلا ئەشنەفی ذاکرە العضلیە. ذاکرە عضلیە خەزن کەد، فە یەکسەر تێدەو استجابە کەد. مەسەلەن خلال تەرک کردیە، خلال 10 روژ ئەو 12 روژ تێدەو ئەو وەزن قەدیمەی خوەی، جسمە دی خوەی تەقەبول چشتەگە. بەس لاعب مبتدئ نە، مراحلە تا بڕەزدە ئەی مرحلە. بعض التمارين الهوائية هەس کە بدون ئەجهزە، توێنێد لە ماڵ وازی کەد. مەسەلەن توێنێد شناوەگە وازی بکەد، شناو سەدر، شناو بەتن توێنێد وازی کەد، تەمارین مەسەلەن عقلە، یعنی لە هەر شی مو توێنێد وازی بکەد. بەس بعض التمارين کە استهداف کەێد تمارین ئەفخاد، تمارین سەدر، تمارین ظهر، الا ئەجهزە، الا ماکینات خوەی، الا اشراف مدرب و کادر مدرب، لەنو ئەوزان هەس مەسەلەن گەرەکە بزانین چوی بچیدە بان، مەسەلەن ئەوزان مەسەلەن رەسێ مەرحەلە وەزن فرە دەڵەک دی، شەفتە تێدە ملدەو، فە گەرەکە وەگەلد بو تا مساعدەت بکەد. والله هەیە معلومات فرە ها بانێ موضوعە و بەحرە، یعنی چەد باس کەم هەن نەقسە موضوعەگە، لەنو ئەبعادی فرەس. بالنسبە لە هورمۆن کە لاعب چدە مەرحەلەی بطولات احتاج هورمۆن کەد، ضروری بود، یعنی رەزدە مەرحەلەی تناسق عضلی جسمی وسێد گەرەکە مەرحەلەی بڕەزدە هورمۆن. بەس طبعا ئەگە ئەسلی بود. لە لای خومان هەس ئەسلی و هەس عادی طبعا. فە لاعب ئەگە استفادە کەد لێ موضوعە. و ئەگە خارج بطولە نەسیحەتی ناکەم ئەبەدەن بود. یعنی چەن روژ لە هەفتە قەسدت؟ چەن روژ لە هەفتە؟ ئەقەل شی 4 روژ، 5 روژ. حسب نظام تمرینەگەیە طبعا. هەس نظام 2 روژی تمرین 1 روژ استراحەتە، هەس 3 روژ تمرین 1 روژ استراحەت، 4 روژ، یعنی حسب مدربەگەی خوەی وجهت نظریە چە تمشا کەد لاعبە، چە استفادەی کەد، ئەو چشتە رای کەد. ئەوقات کە ئەضبەت وقت للتمرین ئەکید شەوەکیانە. یعنی تو 6، 7 ساعت خەفتیدە، وەختی شەوەکی ئەسین مستوە تستێرۆنت بەرزە، جسمد استراحەتە. فە تێ یەکسەر جسمد استقبال ئەرا تمرین کەد. هەس استفادە بەس وەک شەوەکیان نیە. با بشیم 80% استفادەس، وەک شەوەکیان نیە 100% استفادەی بود. کاک عەلی، یەکی تەمرینەگان کە فرە مهمە، تەمرین عەضەلەی ترایسپس کار کەێد، بەزەبت ئەی مەنتەقەسە کە گە باید نیشان بدەم، بەزەبت ئەی زاویە کار کەێد، زاویە عەضەلەی ترایسپس. تەمرینەگە ناوی ترای بەکرە حەبل مفرەد، یان حەبل زەوجی دیمن، ئەی مفرەدەگەس. ئەیە تەکنیک ئعتیادیگە زەوایە فرە دید، بەس ئیمە ئەبسەت تەمرین ئختار کەیم لەبون تەسویرەگەدەو. تا بزانێت چ زاویە کار کەێد، بالذات ئەیلا کار کەێد، سەر دەرە بان. بالذات ئەی زاویە کار کەێد جی دەسم، ئەگە تەمشای بکەیت. کاک عەلی، یەکی لە تەمرینەگان کە فرە مهمە، ناو تەمرینەگە ضغط أكتاف ئەمامی، طبعا زائدا خەلفی هەس لەلی. جیهازەگە ماکینە ناوی سمیث، کە ناو لاعب بەتەڵ عالەمیگە ناوی نانە. یەکی تەمرین تەکنیک بالنسبە لە تەمرینەگە، حەرەکەی وەسەت بەیمن. ئەی تەمرین ئەکتاف دالە ئەمامی کار کەێد، یەعنی ئیسە مەنتەقەی کەتف سێ مەنتەقە دیمن، دالە ئەمامی، دالە جانبی، دالە خەلفی دیمن. بالذات ئەی تەمرین تەکنیکەگەی دالە ئەمامی کار کەێد، ضغط أكتاف أمامي، کە ئەی بردمە ئیسە حالیا. دیرم وەگەرمان بەتەڵ کابتن ڕامی، تەمرین سەحب بەکرە ئەمامی. یەکی تەمرینەگان عەضەلەی دەفە کار کەێد، بالذات ئەیلا کار کەێد. کاری عرض دەێدە مەنتەقەی دەفە. بالنسبە لە کە لاعب کەمال ئەجسام ئەی تەمرینە فرە فرە ضروریە. استهداف عەضەلەی دەفە لەیلا کەێد. طبعا هەردیگ زەوایە بان و خوار کار کەێد. بالذات زان ئەی خوارە ئەی بانە. هەردیگ وە یەکەو خەدە کار، عەضەلەی عرض دەێد. بالنسبە لە ناو تەمرینەگە سەحب بەکرە ئەمامی کە خوەی جالسە بەکرەگە لە بانەو کیشد. بالنسبە لە لاعب، ئیمە تەشخیص ئەرای کەیمن کە لاعبەگە ئەگە لیاقەی نییە، ئەکید ئەلعاب هەوایی دەیم پی تا ئەوەل چشت وەزنی داوەزیمن. دووم چشت تا بڕزا مستەوە لیاقە بتوێنێت کە تەمرین تەکمیلە بکەێت. ئەلەیلا طبعا عامل بناء الأجسام وەگەل رەشاقە ارتباط وثیقە وە یەکتری هەردی. یەعنی دید لاعب کەمال ئەجسام ئەگەر رەزدە مەرحەلەی جسمی جوانە و بەس لاشەی قورسەو بوود. ئەیە چەس؟ تەرک ئەلعاب هەوایی کەێد کە ئەلعاب کاردیۆ خومان ئشینە پی کە وەکی یەکی لەلی جیهاز ئۆپتیکەڵە کە مامۆستا استخدامی کەێد، یەکی لەلی جیهاز جەریە کە هەردگی ئەلعاب هەواییە بالنسبە لە لیاقەس، ئەرا تەخفیف وەزنە، ئەرا ئالام مەفاصلە، ئەرا لیاقە، ئەرا علاجات، ئەرا گشت شتیە. بالنسبە لە ئەرا رەشاقە کە ئەوەی لاعب تیەێد وەزنی فرەس ناتوین یەکسەر ئاسنگوازی بێنە پی. لەبون ئەو ئاسنگوازی دەێن پی تا تەڕەهول وەپی ناد. بەس کە ئیمە مەرحەلە ئولا تێن وەگەلی خطوە خطوە. خطوە خطوە گەرەکە وەزنی کەمتر داگریمن. چوی داگریمن؟ وە ئاسنگوازی ناداگریمن، هەوەجە تێنێ بانە ئەجهزەیلە. وەزنی داگریمن. لیاقە دەینە پی. وەزنی کەمی خاسە بوود، ئەو وەختە بەرنامەجی تیرانێ ئضافەی کەم کەم تەمارین ئەجهزەی ئاسنگوازی دەینە پی. ئەوجا کردە مەرحەلەی تر کەم کەم تەقەدم کرد چە ئەوەنە کەمی وەزنی داوەزی زیاتر، توێنێ ئەوەکە بەرنامەج متناسقای بکەیمن. تەمارین حەدید زائدا تەمارین رەشاقە. ئەوەل جا خطوە خطوە وتیمن، بەس رەشاقە، دویاخر تیم تەمارین ئاسنگوازیش دەێن پی وەگەلی. وهكذا. طبعا لەیلا لاعبە خوەی تەحدید ئەرامان کەێد، ئەگە توا ضخامەی عەضەلی کاردیۆ کەمەو کەیمن. ئەگە توا رەشاقە زیاتر کاردیۆ زیایەو کەیمن، وهكذا عملیە عەکسیە یەعنی. وەی شێوە یەعنی. یەکی لە ئنجازاتم طبعا، هاتمە ناو ریاضەی کەمال ئەجسام کە عمرم 15 ساڵ بی. ئنجازاتم، لە ساڵ 98 بطولە داوەجام. ئەوەل بطولە ئەرام بی، وەزن 55 کیلو بی، نەتیجەی دووم بردم. جا ئەوە هاتمە بان وەزن 60 و هاتمە بان 65، نەتائجم گشتی ئەوەل ثانی، ئەوەل ثانی لەبان مستەوە محافظە دیالە. ئاخر بطولە کە مشارەکە کردم، بطولەی 2017 بی، بطولەی محافظەی دیالە متقدمین بی، فرە فرە قایم بی. ئەوەل بردم لەبان محافظەی دیالە و بطل الأبطال و أفضل لاعب البطولە. سێ لەقەب بردم لە یەک بطولە، تەمثیل نادی دیالە کردم کە بطولەی عراق نەفس ساڵ 2017 نەتیجەی بطولەی عراق مشارەکە کردم و نادی دیالە کە ئەوسا ئەو وەختە مشارەکە بەس وە ناو دیالە بی. و بالنسبە لە ئەلقاب خۆم، کە عمریگ هامە ناوی ریاضە، لە ساڵ 98ەوە تا ئێسە گەر بای حەساوی کەی نزیکەی 23، 24 ساڵ کە هامە ناوی ریاضە و الحمدلله ئنجازاتم فرەس و ئاخر ئنجاز کە حاسلی کردم کە شەهادەی دەولی حاسل کردم لە دەولەی سوریە. شەهادەی طبعا تدریبی تحکیمیە، VAە، دەرەجە یەکە یەعنی، VA. ئەی شەهادە کە هاوردەمە بان فرە بالنسبە لە تەوەسع کردم لە ریاضەگەم و ان شاء الله کە بتوێنم کە تەوسیع ریاضە بکەم لە شاری خانەقین و مساعدەی هەر پاڵەوانێگان بکەم کە نظام بطولات، کە نظام ئۆنلاین، تدریب خاص دیرم. بالنسبە لاعبین ئۆنلاین دیرم، لە محافظەی دیالە دیرم، لە کەرکوک دیرم، لە بەغداد دیرم. و هەوڵ دەم وەگەلیانەو ان شاء الله تا بڕەسین ئەرا مراکز متقدم کە لە بطولات عراق و لەبان مستەوەی محافظات دیالە و محافظەی بەغداد و مناطق اقلیم کوردستان گشتی ان شاء الله. هەر بەردەوامین و ان شاء الله کە بتوێنین چشتیک بکەین نا شاری خۆمان، شاری خانەقین و ان شاء الله هەر سەرکەوتوو بوون. خوەی نسبە و تەناسبە طبعا لەیلا، نظام بطولات، نظام کەمی سارمە، اعتماد نظام پروتین فرە کەد، بەس خوەی ئەکتەر نظام کەری کەین لەبان نظام بطولات، نسبەی پروتین 70 لە سەدە، و نسبەی کاربۆهیدرات 20 لە سەد و کەمترش طبعا، و نسبەی دهون، دهون طبیعی یەعنی کە باسی کەیمن، 10 لە سەد ئەو 12 لە سەد ئەو 15 لە سەد، کە ئی نسبە و تەناسوبەسە یەعنی. بالنسبە لا وەجبات، چەن وەجبەس؟ لە لای کەم چوار پەنج وەجبە رووژانە. بەلی، بەلی، بەلی ئەکید. ئەلەیلا نسبەگان ثابتە، بەس کەمیەگە زیاترەو بوود. مەسەلەن لاعب زەعیفە بشیمن رووژی 1 کیلو، ئەو مەسەلەن 800 غرام پروتین بەد، بصورە عامە یەعنی. ئەکید. بەس ئەوەی وەزنی 70س وەک وەزن 90ە؟ نا، کوتلەی عەضەلی زیاترە، فە ئەکید نسبە و تەناسبە 1.8 فاصلە وەگەل وەزن طبیعی، نسبەی کامل دەرچی چەنی پروتین رووژانە تواد. ئالام مەفاصل، ئالام مەفاصل ئەوەل چشت گەرەکە ئیسراحەت، دوم چشت بعض علاجات هەس گەرەکە بۆ دەی، تریتمنت، یەعنی علاجە خوەی، بالنسبە وەک نیرۆبین، مۆبکە، ئەیانە طبعا حەب و دەرزیگ هەس، لە صیدلیات گشتی متوفرە و چشتیگە صحی یەعنی، بەدەی خلال ماوەی ئیسراحەت کەد و ئەی موضوع خلاص بینەلی. ئەبەدەن، ئەبەدەن. ئەی خوەی تریتمنت، خوەی علاجە، یەعنی نەبشی چشتی منشطە و چشتی متوفرە لە صیدلیات کافەتەن یەعنی. ئەی سوالدە فرە فرە مهم بی. طبعا نسبەی کارب گەرەکە زیاتر بخوەت قبل تەمرین، نیم ساعە سێ چارەک قبل تەمرین تا با مەعیدەی نەگرێت و لە دویای تەمرین نسبەی مهمتر گەرەکە پروتین بوود، بالإضافة إلى کارب. یەعنی کارب بشیمن 30 لە سەد و پروتینەگە 70 لە سەد کە دویای تەمرین. قبل التمرين يفضل كارب خوەی تەنیا. كارب نسبەی طاقە دەدە پیت قبل تەمرین. ضروري جدا بصورة عامة لە شەوەکی تا شەو. نە، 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 فرە غەڵەتە. ئاو فرە غەڵەتە کەم بکەی. گەرەکە ئاو فرە، فرە بخوەی. لە لای کەم رووژی ئەقەل شی 4 لەتر ئەرا 5 لەتر بخوەی. أثناء التمرين ئەو بصورة عامة یەعنی. لە شەوەکی تا شەو. لە مانگ رەمەضان ئەکتەر لاعبین کەفنە خەتا، تیەن قبل فطور تەمرین کەن. خوەی الأصح دویای فطور بوود، لئەنو تو یەعنی رووژێت 12، 13 ساعەت، ئەرا 15 ساعەت ئاو نەخواردیدە. فە ئەوەڵ ضرر ئەرا کلیەدە. فە ضروري جدا بی ئەنو دویای فطور باد. سلبیاتی شەکەتیەگەس. شەکەتیەگەس قبل گشت چشتی. شەکەتیەگەس بەس من یەعنی لە مڵاڵیەو هامە ناو ئی کارە، فە خڵق دیرم. یەعنی لاعب تێدە لام، تعوید بیدە. یەعنی شەکەتی ئاخر چشت فکری کەم. فکر کەم کە لاعبە با تەقدیر و احترام و نفس الوقت خوەی استفادە بکەد و رەسینە ئەو مەرحەلە بوینە برا یەعنی. نە من مدربم ولا خوەی لاعبە لە لام. نە، ئیمە ئەی مەرحەلە عەبر کەیم لە لای خوەمان کە خوەم و کادر خوەم یەعنی. صراحة و خەڵکەگە فرە ناسدەمان. حەز کەید پرسیار خەڵک بکە کە ئەوەی ناسدەم. والحمد لله والشكر. ئەوەی تێدە لام ان شاء الله قسوور ناکەین وەگەلیو. بالنسبە خوەم کە لە بداية لقاءەگە وتمەی خوەم مدرس ئنگلیزیم. صراحة کەمی وەختەگە بالنسبە من ضيقە بالذات یەعنی. لأن خوەم شخصی شەوەکیان لە 8 تەمرین کەم تا تقريبا ساعەت 10، 10 و نیم. چمەو یەعنی دی بەدل، خوەم حازر کەم چمە را دەوام. تێمەو، ئیسە حالیەن یەعنی تقريبا 3 و نیم هاتمە، هاتمەسەو لە دەوام. دی بەدل کەم تێمە را کار تا شەو. یەعنی دی حەسەب التزامەگەس. فوەختم کەمە، بالنسبە لە سراحەت خوەم نییە. من ئەی نقطەی جەوهەریە طبعا لە موضوع. من حەتە خوەم مامۆستام، فرە فرە ئشمە طەلەبەگانم کە ئیوە جا مەرحەلەی سەف سێ متەوەسطین 15، 16 ساڵ عمردانە، فکر نەکەن بەیانی دوو بەیانی تەخەڕوج کەین مستەقبەل ها وەردەمدان. فکر نەکەی وەڵا من بوومە فلان چشت کار کەم، فلان چشت کار ناکەم، من باوگم کار کە، دایگم کار کە، من حەقم نییە. اعتماد بکە هەر لە بان خوەت، هەر لە مڵاڵی. من 15 ساڵ عمرم بیە کار کەم. خومش مدرسم و تعینم، بەس هەر کارەگە خوەشە. تواید استراحت بکەی، گەرەکە کار بکەی. تواید بڕەسیدە مەرحەلەی بەرز لە حەیات، گەرەکە کار بکەی. تواید بڕەسی تەواسول اجتماعی وەل رەفیقدەو مەحبوب بوی زیاتر، گەرەکە کار بکەی. تواید پارە گردەو بکەی، گەرەکە کار بکەی. حەیاتەگە لواج دەپی، خصوصا حەیات خومان ظروف صعبە یعنی. فکارەگە بالنسبە لە شەباب شەرت نیە بس اعتماد کەیە بان تعین، اعتماد بکە لەبان اعمال حر هەس. فرە عالم تجار رەسین وە اعمال حر، دوینیدەی شهادە نیەسی، دوینیدەی تعین نیەسی اصلا.